এতে জিনিসটা আমি লক্ষ্য করলু, আহান আমার এটা অনুশাসনহীনতা, অনুশাসন কর্মসূচি। সৌদি মারাদের মানব প্রকৃতির সংযম শিখিয়ে দেবে। কল্যাণকার ওই রুদ্র। না, রুদ্র। কল্যাণ এবারে ওখান হিসাবিকা আমি যোগ প্রাণায়াম দরকার। যোগ প্রাণায়াম, যোগ প্রাণায়াম ওই লিখিত হয়েছে। তোমার ওর মাত্র একটু ধৈর্য ধরে রাখো। আজি বিশ্ব কবিতা দিবসে তুমি কবিতা আবৃত্তি করো। যেহান অইতই ইমা তরে কবিতা। না, ওই, ইমা তরে বানা পাউরি দিয়া মরতৌগো। নাইলে তি মুহানে তোর সালানি, হাসি হাতে তৌগো। দুঃখ আরো কপটা কর, উড়ো উহান পেইলে। আহির পানি ভরিয়া থাউরি, তি মুহান নেইলে। সীতার আলাপ বাতল করতে, মুনি লোকে কাছে। আউরি ধন, আউরি বুলিয়া, শরীর খুলিয়া মাতিলে। নোড়া পানি অইলে মরতা, বালা যদি নাইলে। ঠিক না বদিয়া, রাতিয়ে দিনে, কালা বয়া থাইলে। যত কিলা ইমাই মরে, ইমা বুলিয়া ডাকতো, গেউ গিল বানার দরিয়াগা, সিরানি তেনাতো। ধনর কথা হুনিয়া ইমাই, আং করি দি ধ্বংস। কতি মানা বাকি মরে, হুনলে হালো অইতো। আজও হানি চাল করিয়া, বানার ধনরে লৌটিয়া, এতা পারা বানা পাউরি, মাতে সঙ্গিয়া সঙ্গিয়া। ধনর বানাই, ইমার বানাই, মালেম এহান পাহি, বানানো শিল্প পেয়া বৌ, নাচে নাচে আহি। নমস্কার। দে, দে, দে। কবিতা কই রইলাম, এই মাতে। ও, মানে না। কণিকা সিংহ, পূর্ব সিঙ্গারি। কণিকা সিংহ। আরে, তালি আমার হবে না। নমস্কার, মোর নাঙহান কবিতা সিনহা। বি এস সিনহার লেখা কবিতা আহান মাততৌ, কবিতা আহানর নাঙ লাস্ট ডেইট। আমার মানু কতি নুয়া শব্দ দেখি, কাজকে দিবি সকল। নাকতল আহানে কেবয়ার, কেমন যুগ শ্রেষ্ঠ জাগা। আইতে লাস্ট ডেইট খবর আহান, চা করে দেখিয়ার, তানুর মেথম উতাই, লাস্ট ডেইট খবর উতাই, আত্মা অসে। তানুই আরাক জাগাহান আমার মানু। লাস্ট আহানে কল করে নেগা, তানুর মনে মেথমে, কথাবার্তায় দুঃখ লাগে। লাস্ট এহানে তানুরে, কোনোদিন আহান কল করো, লাস্ট দিন হব নেগা, তানুরাং, চাউরি কাতে রোজ করে। তেই মরে চিনি। তোতা কমই তুই মা। এই পারা তোতা কমই তুই। রুবি সিংহ, রুবি। মহাকাঙ্ক্ষা মারা কোনো আত্মা। শাড়িতে খালি, শাড়ি খেলার দই দইয়া হাতি পাহুলা। বাগানে হান বাড়ি দেখা এহাতা দেখা। যত ফুল খেলই খেলার মেলই দিয়া এলা। বাসে বাসে বেড়াতাম আমিও কপেলা। খেলা দই দইয়া হাতি পাহুলা। সকালে হান সন্দীপ বুলিয়া বুঝে না পারলাম। কোনো কাম করে তুলে মেরা ছাড়া ওলা। তাহারা চিন্তা করলো কি, এ বললাম, ইহান ওদের বা এহান চুপ করা ছিলা। সাইকেলা দই দইয়া হাতি পাহুলা। নিঙালে হান কবিতা আমি পড়লাম, সুপ্রিকারি আরোরা করে 10 পেয়ে পারলাম। রিকুবা মান বইবাং তাই ছোটাছুটি করলাম। মহিলা খেলাধুলা সরকারি আইন। সাইকেলা দই দইয়া হাতি পাহুলা। কারে আইয়া, কে আইয়া, না দেখা করলাম। আমিও সেই মনে করিয়া, ওই রাস্তাতে হাতে হাতে ফিরিয়া ফিরিয়া আওয়া করলাম। ধীরে গা সেই করিয়া, ওই রাস্তা সাইকেলা দই দইয়া হাতি পাহুলা। নিজে নিজে হাতে হাতে রকম মাগিলাম। সাইকেলা দই দইয়া হাতি পাহুলা। ধন্যবাদ। এবার যত কথা করলাম, এটা 7 মিনিট হিসেবে ঘন্টাহানাকে কেটে নিয়ে মূল বলতে না, এটা ঘন্টাহানা দেখতে পারবো না। কোনো খবর দিল, এবার পিয়ালি সিংহ, পূর্ব সিংহ। আজি মি 21 মার্চ বিশ্ব কবিতা দিবসর দিনে মিচাং মানা অই মাতিয়া কবিতা আহান পাঠ করিয়া হুয়ানি মনাসু। এ কবিতাহান পাঠ করানির মোর উদ্দেশ্যহান ইলতাই আমার জাতর, আমার সমাজর যে কোনো হবা কামে আমি হাবি একজুট অয়া, হাবিয়ে পাংলাক করিয়া কাম অকরলেতে ঔহানাত আমি সাকসেস অনা পারিয়ার। ঔহানে মি আজি হাবিরাং হেইচা করুরি যে আমার জাতর যে কোনো হবা কামহানাত হাবিয়ে একজুট অয়া, পাংলাক করিয়া, আমার জাতর নাঙ হাই করে পারি। আর আমার এম্মা তিয়াং মি মোর কবিতাহান আরম্ভ করুরি। কবিতাহানর নাঙহান ইলতাই মিচাং মানা অই। মিচাং মানা অই, মিচাং মানা অই। মিচাং মানার ভূতগরে, মিচাং মানার ভূতগরে বাহিয়া দিগা আহো, বাহিয়া দিগা আহো। আহো হাবি হাবি আগ অই, আহো হাবি হাবি আগ অই। আহো মিচাং মানা অই। আমার পাংকালে কিতা মিঠা, আমার পাংকালে কিতা মিঠা। আমি হাবি, আমার হাবিতাও হুনার দুনিয়াহানাত, আমার হাবিতাও হুনার দুনিয়াহানাত। আমি এতা থাইলাং হুঙ্কার চালি অলয়া, থাইলাং হুঙ্কার চালি অলয়া। খালকরিয়া চেই, খালকরিয়া চেই। আহো, মিচাং মানা অই। চেই, জগতর মা ইমা আসন নাপেয়া দুরেইত বয়া আছে। চেই, জগতর মা ইমা আসন নাপেয়া দুরেইত বয়া আছে। ছুটে ছুটে বাগিয়া ইমার আহির পানি, আহো পুছেদি। ছুটে ছুটে বাগিয়া ইমার আহির পানি, আহো পুছেদি। আহো, মিচাং মানা অই। চেই চেই নাঙ নেই, চেই চেই নাঙ নেই, ঘর ভিতরর কৌলি, ঘর ভিতরর কৌলি, মানুরাং মানু নাইলাং, মানুরাং মানু নাইলাং, উতা হাবি উড়া ভুলাজি, উতা হাবি উড়া ভুলাজি, আহো, মিচাং মানা অই, আহো, মিচাং মানা অই। আমি হাবি হাবির গজে অই, আমি হাবি হাবির গজে অই। আহো, মিচাং মানা অই। ধন্যবাদ। কল্পিতা। কল্পিতা। গীতাঞ্জলি সিংহ। পূর্ব পশ্চিম। নমস্কার হাবিরে, মোর নাঙ গীতাঞ্জলি সিনহা। আজি মি কবি যশোবর সিংহর পরিচয়ে কবিতা কতহান আবৃত্তি। স্বর্গ। অন্তর্দর্শন ও উল্লেখতা বিবেকর উন্নতে প্রশান্তির জীবন আহান আয়ত লাগে রূপে। ইতিবাচক হুদ্দা চিন্তা, নেতিবাচক দূরে, বানা নুংশির স্বর্গ আহান পালন রূপে। আর আহান বানা। ওহালা রিকি পেরে পেরে হাতি, ইশারার প্রতি বানা, চেতনার মেঘে হোপাদি ফেলে আগর আগর খানা। না জানিয়া বানা পেইলে মানুরে দুঃখ রোদ্দ পুরানি, একুল সেকুল হুলকুল নেয়া জিংতা জিংতা মরানি। শিক্ষা। সংখ্যা তয়া লেই গেলে, ডিগ্রি মাহি পুল করলেও, লেইসৌ নেয়া তাই চললে, পয়সা মাহি খমকরলেও, অহংকারে কাপড় কায়া, নদী হারার কাণ্ড। নাপিতি কি মানুরাংত বানা নুংশি মান সম্মান, উহান লো হে গুণাবিয়োগ, কষ্ট করে মাতি নিহুন, মানুরে তি মানু নিংকর, অবশ্যই তোর শিক্ষা। প্রধান আমার লিস্ট সামনে সুনিলা সিংহ, চেক করে। তেল থাকবে কল্পিতা সিংহ, গান্ধীনগর। নমস্কার। আজি বিশ্ব কবিতা দিবসর দিনে হাবি বুলন বরবরে হমা বারো লেঙ্গা মারুপরে বানা, চন্দ্রে বানা দিয়া মি আজি কবিতা চৌহান আকলা চাউরি। যেহেতু আজি বিশ্ব কবিতা দিবস, মানে আমি বিভিন্ন ভাষাতে আমি আবৃত্তি করে আছি। মি আজি যে কবিতাহান আবৃত্তি করতৌ উহান আমার নিয়াম বানা হৃদয় হাবির বানা জুবিন গার্গ, যে আমার সঙ্গীত শিল্পীগো, তারই করা হুতান কবিতা চৌহান মি পাঠ করাত গুরু। নাঙহান, মই যদি ঈশ্বৰ হ'লোহেঁতেন। মই যদি ঈশ্বৰ হ'লোহেঁতেন, আজিৰ মানুহ সৃষ্টি কৰা বন্ধ কৰি দিলোহেঁতেন। মই যদি ঈশ্বৰ হ'লোহেঁতেন, আজিৰ মানুহ সৃষ্টি কৰা বন্ধ কৰি দিলোহেঁতেন। নতুনকৈ সৃষ্টি কৰিলোহেঁতেন, নতুনকৈ সৃষ্টি কৰিলোহেঁতেন আৰু এবিধ মানুহৰ দৰে জন্তু, আৰু এবিধ মানুহৰ দৰে জন্তু, যি মাৰি কাটি খাই বৈ শুই জীয়াই নাথাকে, যি মাৰি কাটি খাই বৈ শুই জীয়াই নাথাকে। আৰু বহুত কিবা কিবি কৰিলোহেঁতেন, আৰু বহুত কিবা কিবি কৰিলোহেঁতেন। দিলোহেঁতেন এটা মস্তিষ্ক, দিলোহেঁতেন এটা মস্তিষ্ক, যাৰ কাম চিন্তা কৰা মুক্তভাৱে, যি মস্তিষ্কত দৌৰিব অনুভূতি, আৱেগ, উচ্চাকাংক্ষা, যি মস্তিষ্কত দৌৰিব অনুভূতি, আৱেগ, উচ্চাকাংক্ষা আৰু দূৰদৰ্শনৰ অনিৰ্বাণ অক্ষয় ঘোঁৰা, যি মস্তিষ্কত আস্ফালিত হ'ব পৰিৱৰ্তন, আৱৰ্তন, যি মস্তিষ্কত আস্ফালিত হ'ব পৰিৱৰ্তন, আৱৰ্তন আৰু নিয়ন্ত্ৰণৰ ন সূত্ৰ। দিলোহেঁতেন আৰু, ন সূত্ৰ। দিলোহেঁতেন আৰু এজুৰি হাই পাৱাৰ চকু, আৰু এজুৰি হাই পাৱাৰ চকু, যাৰ মাজেদি সকলো সঁচা বস্তু দৃশ্যমান, যাৰ মাজেদি সকলো সঁচা বস্তু দৃশ্যমান। নমস্কাৰ। ও ভিতরে বরা। ও ভিতরে বরা। জুবিন গাৰ্গৰ এটা কবিতা শুনি খুব ভাল লাগিল আৰু খুব ধুনীয়াকৈ পাঠ কৰিলে। অসংখ্য ধন্যবাদ। এইবাৰ আমাৰ বাৰামণি লয়া। কুংগই দিতই? তি নাকি? এইবাৰ বাৰামণি গান্ধীনগৰ কল্পিতা সিংহ, কল্পিতা সিংহ এই কবিতা শুনিছে। রাইমসহান, রাইমসহান, কবিতা, কবিতাহান নাগই। রাইমসহান। সরা, সরা। কবিতা। go and see who can eat. We are the business. Johnny, Johnny, yes, Papa. সিঙ্গারকে লাগে।